Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangiwa na Markusi. Watru wasumzia Insa. Insa na maswihaba yahe wandre vahanu vuhiriwao Getsemani, na hule Insa ambia maswihaba yahe: Namuketi vanu, na wami nafanye mamilio. Amvingi Monye, Yakobu na Yohani. Rangu vale andrisa uhafiliha na ungia huzuni. Awambia: Umo wangu ungiliwa na huzuni, ata tsakaribu na ufa. Namubaki vanu, tsena muke hashiri. Atsengea mbeli mwana pavi, adzivutsu vontsi. Amwesa afanya mamilio amba neka trongo mukinishiha, sa ya matreso ile yendre mbali na waye. Arongoa: Babangu, pia trongo umukinishiha haho, nibausia ishikombe ya matreso ini. Ne mavenzeleo tsi de yangu, badi de yaho. Amwesa aregea haya maswihaba yale. Awapara wasinzia. Basi, amwambia Monye: Simoni, usinzia? Kwashindra waka hashiri hata sa moja? Namuke hashiri na ufanya mamilio, ile musuazaniwe. Iroho iyo na jitihadi, badi umwili uo murembwavu. Atsengea mbeli mwana pavi tsena. Amwesa afanya mamilio de yao yale. Amwesa aregea raha. Awapara wasinzia, mana kawako shindra ubua matso yao ha tsinzi. Kawako jua trongo watsomujibuo. Aregea ha mara ya raru. Awambia: Musinzia raha, musuhoya. Kiasi ivo! Wakati uja, tsini Umwana wa Mwanadamu asuvelehwa mihononi ha maaswifu. Namuhime, rendre. Tsuo, mutru aniviriao nyuma asukurubia. Vale kamwe akorongoa trongo zile na Yudasi, moja hari mwa 12 wale, awaswili vwamoja na dunia ya watru waka wavinga ngupanga na mipweke. Waka wavelehwa na ya matolezi mabole ya masadaka, mafundi ya sharia, na watru wabole. Ule akoja amuviriye nyuma, aka awava alama ini: Uo nitsomubusuo de waye, namumusike, mumuvinge na umugogea ha uzuri. Uwaswili yahe, amukurubia Insa na urongoa: Fundi! Amwesa amubusu. Bas, watru wale wamusiki Insa, wamuzia. Moja hari mwao waka vale avuru upanga wahe, areme murumizi wa umubole ya matolezi masadaka, ata amupua likio. Sa ile Insa arenge umurongo, awambia: Muja munirenge ha ngupanga na mipweke, mauri wami muravizi. Kula suku nakokana wanyu, nakosomeza moni na nyumba zitwarifu, wala kamwanizia. Badi zini, pare umwangishio mutwaharifu utsimizihe. Sa ile watru wahe pia wamlishi vale, watrala. Marahaba watukufu.